Мен шай, мен шай ишеятырман, шай. Ха, шай, аяк шай. Я, биз аяк шай ишетаган эдик эскиден. Шимди де ишемиз де. Ана алады, я? Ха. Тогда шайды яныма салайым, шайды коьрсин. Эскиден тойлар болатаган эди. Башка коьйлерге, ябаншы коьйлерге кететаган эдик. Ат арба ман кететаган эдик, дейил ми? Атка минетаган эдик. Кеншек келетаган эди, кеншектинъ алдына шыгатаган эдик. О ерде, айда, явлык беретаган эдилер. Явлык бермеселер, явлыкларды, бир шейлердинъ тасларын алып кашатаган эдик. Ат. Ат пан кеншектинъ алдына шыгатаган эдилер. Алдына шыгатаган эдик. Кеншек келип туьсетаган эди. Мендил ататаганлар курткалар. Мендил атпасалар, курткалардынъ тасларын алганы ман кашатаган эдилер. Я. Оннан сонъра о ерден о ябаншы коьйден келген бийкелер калатаган эди. Бир куьн ятатаган эдилер, атлары ман, арбалары ман, торбалары ман. Ятар эди явырлар. Комшылар оларды мисафир этер эди. Тавык соятаган. Тавык, козы соярдылар, инкал этер эдилер, инкал, инкалды билесинъиз бе? Ха, олай инкал этер эдилер, эттинъ адай-адай салардылар. Бас салатаган эдилер эскиден, кафа, кафа. Кафа салатаган эдилер. Бас кудайга. Кафа болмаса, кабыл тувыл. Кыздынъ бас кудайларга кафа салатаган эдилер. Ха, бас кудайлар кафа ейтаган эдилер. Бас кудай, бас кудай дейтаган эдилер. Ха, калатаган эдилер. Эртеси куьни бийкелер бет ашпай калатаган эди. Айда шымылдыктынъ ишинде кеншек заваллы суьзилип туратаган эди. Онынъ бетине ашадылар. Касык пан ашатаган эдилер, буьйтип, оп деп коьтерип. Бир кесек шай тагы куяйым да, мен ише берейим. Сен шайды симир. Бираз тагы конушайым ма? Да? Аха. Ха, бир де о ерден болса, кеншек туьскен сонъ ат кошусы этетаган эдилер. Кететаган эдилер ярым километр ерге. Айда, атлар шавып келип келедилер. Ким биринши болса, ога ястык беретаган эдилер. Мынав ястыктай ястык. Ястыкты кери алмак уьшин ога бир туьйин тилейтаган эди, о ястыкты бириншиде алган бала, адам. Айда, ога бир шорап, бир ушкыр, юзик, иште мендил, чевре, шей, ишлемели мендил, пуллы шеттер, пуллы болатаган. Беретаган эдилер. Пуллы мендиллер. Ондай болатаган эди иште, тамам. Болдык па? Шын билесинъ ме, дада? Ха. Шын. Шын ма? Бир де шынны билесинъ, бир шынны. Кетип ятырсынъ, бажым кыз, кетип ятырсынъ, бажым кыз, шешекей шайнап, булыттай кайнап. Онда ким мен ойнаяксынъ, о ерде ким мен ойнаяксынъ, булыттай кайнап, булыттай кайнап. Иште бу кадар. Куьлтоьбеден йыйнадым юрын-мурын, мен сени мен шыннамам, шошка бурын. Онларды дадам айтып койды. Айтты ма оны? Аха. Аьше, мен де айттым олай болса. Тамам. Сиз селам бер бир. Ха, о ердеги Кыргыздагы сойдашларымызга, буьтин хысым-акрабаларга айры-айры селам. Менден де бийкелерге селам. Алла колайлык берсин. Яхшы бол, яхшы йорта калсын. Асыл тас сув туьбинде ятады. Таза минсиз асыл соьз ой туьбинде ятады. Сув туьбинде яткан тас ел толкытса шыгады. Ой туьбинде яткан соьз шер толкытса шыгады.